March 16, 2026. ᑐᙵᓱᒋᑦᑎ, ᐅᕙᖓ Elina ᐃᔨᕋᖅ. ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ ᐅᓪᓗᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕋᒃᑭᑦ. Thomas Levi, Gabe ᐅᐃᔪᑯᓗ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Eli ᕿᓚᑉᐸᖅ. ᐋᑦᑕᐅᔭᖅᑐᓪᓗ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ, ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓪᓗ, ᐅᐊᑦᑎᐊᕈ ᑕᐅᑐᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑕᓯ Susan Aglukark ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᓂᐊᕐᒥᔭᕋ, ᕿᔾᔭᓪᓗᒐᒃᑯᑦ, ᑐᙵᓱᑦᑎᐊᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᑕᓯ, ᑕᕝᕙ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᒃᑲ ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ, ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ, ᐊᒻᒪ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᑦ, ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᑕᒃᑲ, ᑕᕝᕙᓂ Dene Games ᐃᓚᐅᖕᒪᑕ. ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ? Thomas Levi-ᖑᔪᖓ, Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐅᓪᓗᖓ. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᒃᑲ Leah Levi ᐊᒻᒪ Laisha Levi. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᕝᕕᑦ ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ, ᐊᒻᒪ ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᕕᑦ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᐱᓪᓕ? ᐅᕙᖓ Gabriel ᐅᐃᔪᑯᓗᒃ, Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐅᔪᖓ, Moses ᐅᐃᔪᑯᓗᒃ ᐊᒻᒪ ᓯᐳᕋ ᐅᐃᔪᑯᓗᖕᒥᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᖅᑐᖓ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐱᕆᔪᒪᔭᒃᑲ, ᑭᓱᒥᒃ ᑕᑯᖁᔨᔪᒪᕕᓯ ᑕᕝᕙᓂ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑎᓪᓗᓯ? ᐄ, ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᕋᑦᑕ every 2 years, ᑖᓐᓇ 5-ᓂᒃ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᓪᓚᖅᐳᒍᑦ, ᒫᓐᓇ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑕᕗᑦ stick pull-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᐅᖅᓱᒧᑦ, ᐳᓐᓂᕐᒧᑦ, ᑖᓐᓇ ᕿᔪᐱᔭᐅᓪᓗᓂ ᐊᖅᓵᕋᐅᑎᓇᓱᖃᑦᑕᖅᖢᑕ. ᖃᐅᒃᐸᑦ snow snake-ᓪᓚᕐᓂᐊᖅᐳᒍᑦ, ᐊᐳᑎᒧᑦ ᕿᔪᑯᑖᖕᒥᒃ ᐃᒋᑦᑎᓇᓱᓪᓚᖅᐳᒍᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖓᔪᐊᓂ ᕿᑎᖅᖠᑦᑎᓐᓄᑦ ᓄᓲᕋᐅᑎᓛᓪᓚᖅᐳᒍᑦ, ᐊᒻᒪ fourth ᑎᓴᒪᖓᓂ ᐅᓪᓗᖓᓂ hand game, ᐊᒻᒪᓗ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᖓᓂ pole push-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, ᓇᐹᖅᑐᕐᔪᐊᕌᓗᖕᒥᒃ ᐊᒻᒪᓗ ᑐᒦᓪᓗᑕ, ᑎᓴᒪᖃᑎᒌᒃᖢᑕ ᐊᔭᖃᑦᑕᐅᑎᓇᓱᖃᑦᑕᖅᑐᒍᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᐃᓗᐊᓂ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᓂᐊᖅᐹᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓯᓚᒥ? ᒪᕐᕉᒃ ᓯᓚᒥ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᐃᓗᐊᓃᓐᓂᐊᖅᖢᑎᒃ, ᑖᒃᑯᐊ snow snake ᐊᒻᒪᓗ pole push-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ ᓯᓚᒦᒐᔪᒃᖢᑎᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐃᕝᕕᓪᓕ ᖃᓄᖅ ᑕᑯᖁᔨᔪᒪᕕᑦ ᑕᒫᓃᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑎᓪᓗᑎᑦ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕐᒥ? ᐃᓚᐅᔭᕆᐅᕋᒪ ᒫᓐᓇ ᓇᓗᑲᓚᐅᖅᖢᖓ. ᐄ. ᐃᓚ. ᐊᒻᒪ ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᖢᖓ, ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ, ᑖᒃᑯᐊ, ᑕᒫᓃᓪᓗᓯ? ᐄ, ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᒃᑭᓐ ᐃᓚ, ᐅᓪᓗᒥ stick. ᐃᓚ, ᐄ, coach-ᖑᔪᑎᑦ. ᐄ, coach-ᖑᓪᓚᕋᒪ. ᐄ. ᐄ, 2004-ᒥᓂ ᐱᒋᐊᖅᑎᑦᑎᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ Arctic Bay-ᒥ. ᑕᐃᒪᙵᓂ every 2 years ᑲᔪᓰᓐᓇᕈᓘᔭᕋᑦᑕ. ᐃᑉᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᐅᙳᐊᒃᑲᓗᐊᖅᖢᑕ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᓪᓚᖅᐳᒍᑦ. ᐄ, coach ᐊᒻᒪ athlete-ᖑᓚᐅᖅᓯᒪᒐᓗᐊᖅᖢᖓ ᒫᓐᓇ coach-ᖑᑐᐃᓐᓇᓕᖅᖢᒍ. ᐄ, ᐃᕝᕕᓪᓕ? Junior-ᖑᔪᖓ ᐃᓚᐅᔭᕆᐅᖅᖢᖓ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᖅ. Okay. ᐄ, ᐊᐱᕆᓂᐊᖅᖢᖓ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ, ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓂᐊᕐᒪᑦ ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑦᑕᕐᒪᖔᖅᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓵᕋᕕᑦ 2000, ᖃᔅᓯ? 4. 2004-ᒥᓂ. ᐄ, ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᖃᑕᐅᖃᑦᑕᓚᐅᕋᓗᐊᖅᖢᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᔪᖅ ᐃᑲᔪᖅᑎᐅᖃᑦᑕᓕᖅᐱᑦ? 22 years ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᕐᕌᒎᓕᖅᑐᐃᑦ, every 2 years ᐃᓚᐅᕙᒃᖢᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᑯᓂᐅᑎᒋᓕᖅᑐᐃᑦ. ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᕙᒃᖢᑎᑦ ᐊᒻᒪ ᐃᑲᔪᖅᑎ, ᑕᒪᕐᒥᒃ? ᐄ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᓪᓗᖓ ᐃᑲᔪᖅᑎ coach-ᖑᓪᓗᖓᓗ, 2008-ᒥᐅᖅᑰᖅᑐᖅ coach-ᖑᑐᐃᓐᓇᓕᓚᐅᖅᓯᒪᓪᓗᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓚᐅᑎᑦᑏᓐᓇᕋᓱᖃᑦᑕᖅᑐᖓ Dene Games-ᒧᑦ. ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᑐᐊᖑᒐᓗᐊᖅᖢᑕ. ᐊᒻᒪ ᐃᕝᕕᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐃᑦ? ᐄ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᕋ, ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᕈᓘᔭᕋᓗᐊᖅᖢᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᖅ ᖁᕕᐊᓱᒃᑎᒋᕕᓯ ᑕᒫᓂ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᒐᔅᓯ 2026 Whitehorse, Yukon? ᑐᓴᖅᓴᐅᔪᒃᓴᐅᕗᖅ ᓂᐱᕗᑦ, ᓂᐱᕐᓗᐊᖅᑎᒋᔪᖅ ᐅᕙᓂ ᐱᙳᐊᑐᐃᓐᓇᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ stick pull-ᒥ. ᑕᐃᒪᓐᓇᑎᒋ ᑕᕝᕙ ᐊᓕᐊᓇᐃᑎᒋᓲᖅ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᓚᐅᓪᓗᓂ. ᐊᓕᐊᓇᐃᖃᑦᑕᖅᑐᖅ. ᐃᕝᕕᓪᓕ? ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔭᕋ. Arctic Bay-ᒦᙱᔅᓲᔭᓚᐅᑲᒃᑲᒪ ᐊᓕᐊᓇᐃᖑᔪᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅ ᐊᓯᐊᓂ ᐃᓅᖃᑎᒥᒃ ᐱᖃᑎᖃᖃᑕᐅᓪᓗᓯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᑕᐅᑐᖅᑰᖅᐱᓯᓕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᖢᓯ? ᐄ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᑕᕗᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᑐᐃᓐᓇᖅᑕᕋᓕ. ᐄ. ᑲᔪᓯᑎᑦᑎᐊᕋᓱᐃᓐᓇᖅᖢᒍᓗ Arctic Bay-ᒥ ᑖᓐᓇ. ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᐸᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᑲᔪᓯᑏᓐᓇᕋᓱᕈᓘᔭᖃᑦᑕᕋᒃᑯ. ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᐸᒃᑲᓗᐊᖅᖢᓂ ᑲᔪᓰᓐᓇᕈᓘᔭᖃᑦᑕᖅᖢᒍ. ᐃᕿᓄᓕ, ᐃᕝᕕᓪᓕ ᑭᐊᓕ inspire-ᐹᑎᑦ ᐃᓚᐅᖃᑕᐅᓪᓗᑎᑦ ᑕᒫᓂ? ᒫ ᐃᓚᐅᔪᒪᑐᐃᓐᓇᕋᒪ ᐃᓚᐅᔪᓚᐅᖅᑕᖅ. ᐃᕿᓐᓂᐅ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓱᒃᑲᓐᓂᕐᒥᒃ ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂ ᐅᖃᒃᑲᓐᓂᕈᒪᒍᔅᓯ. 2004-ᒥᓂᑦ Arctic Bay-ᑐᐊᖅ ᐱᖃᑦᑕᕐᒪᑦ Dene Games-ᒧᑦ ᖃᓄᐃᓐᓇᓂᓗ. ᐄ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᑐᐃᓐᓇᕋᒃᑯ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᓕᕌᖓᑦᑕ. ᑕᐃᒪᓐᓇᓗ ᖁᕕᐊᓇᖅᑎᒋᖃᑦᑕᕐᒪᑦ ᑲᔪᓯᑏᓐᓇᕋᓱᒃ ᑕᖃᑦᑕᖅᑕᕋ, ᑕᐃᒪ. ᒫᓐᓇᓗ ᐅᓇ coach-ᑦᑎᐊᕚᓗᒃ. ᐃᓪᓚᖃᑎᒌᓐᓇᐅᔭᖅᑕᕗᑦ. ᑕᐃᒪ. ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᕕᓯ ᐊᒻᒪ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᒍᔅᓯᓪᓘᓐᓃᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᕕᖃᖅᐳᓯ. Hi Lena. Hi Brian. Hi Hamma. ᐊᒻᒪᓗ Arviq Dubi. Hi baby. ᐊᒻᒪᓗ HTO-ᒃᑯᑦ Arctic Bay-ᒥᐅᑕᐃᑦ ᑲᑎᒪᔨᖏᑦ ᖁᔭᓕᑦᑎᐊᖅᑕᕗᑦ, ᑕᐃᒃᑯᑐᐊᑦᑎᐊᑦ ᐃᑭᕌᖑᓯᒪᖕᒪᑕ ᖁᔭᓕᑦᑎᐊᖅᐸᒃᑲ HTO, Hunters and Trappers Organization. ᐊᓈᓇᒃᑯᒃᑲ ᖁᔭᓕᕕᒋᓛᕆᔭᒃᑲ ᐊᒻᒪ ᐱᖃᓐᓈᕋ. ᑕᐃᒪ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᕋᔅᓯ. ᐊᒻᒪ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑐᐊᓘᓵᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᓂ. ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᒃᑲᓐᓂᓛᖅᑐᑦ pole push-ᓕᖅᐸᑕ, hand game-ᓕᖅᐸᑕ. ᐄ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Thank you. ᑖᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᔪᖅ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ Whitehorse-ᒥ 2026, ᑭᓇᐅᖕᒪᖔᑦ, ᓇᒥᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑦ, ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᖃᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᓚᐅᕐᒥᓚᕗᑦ. ᑭᓇᐅᕕᓪᓕ? Eli ᕿᓚᑉᐸᐅᔪᖓ, Pangnirtung, ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐅᔪᖓ. ᐊᓈᓇᒐ Lucy ᒥᑦᑐᖅ, ᐊᑖᑕᒐ Daniel ᕿᓚᑉᐸᖅ. ᖃᓄᐃᓕᐅᖃᑕᐅᕕᓪᓕ ᑕᒫᓂ? Futsal-ᖃᑕᐅᔪᖓ. ᑕᕝᕙᑐᐊᖅ. ᐄ, ᐊᒻᒪ ᖃᖓ ᖃᐅᔨᓚᐅᖅᐱᑦ ᑕᒪᐅᙵᐅᖃᑕᐅᓂᐊᕋᕕᑦ? 1 week before. Oh. Last minute. ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᓚᐅᖅᐱᑦ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯ, ᖃᖓᓕ ᐱᙳᐊᖅ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐱᑦ? ᑖᓐᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᕙᓪᓕᐊᙱᑦᑕ. Practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᐳᓯ? ᐅᕙᖓ ᐄᐸᓗ ᐅᓪᓛᒃᑯᑦ, 2 weeks before-ᖃᐃ practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖓ ᐅᕙᖓ and my teammate. Okay. ᐸᖕᓂᖅᑑᒥ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᓄᖅ ᐱᓕᒻᒪᒃᓴᓚᐅᖅᐱᓯ ᑕᒪᐅᙵᐅᓂᐊᓕᕋᔅᓯ Arctic Winter Games? How did you prepare? Just worked on most of my basics, so ᐃᓚᖏᑦ ᐱᒡᒐᓇᖅᑐᖅᐹᓗᒥ ᐊᑐᒐᓱᓲᖑᒻᒪᑕ training-ᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑕᐃᒪᐃᓕᐅᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ, we just did pass, shoot, just the simple things. And that's what you need to do. Who inspires you? ᖃᐅᔨᒪᙱᑦᑐᖓᓕ. Oh, ᑭᓇᒥ ᑕᐅᑐᖃᑦᑕᖅᐱᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᑦ, like, "Oh, I wanna be like that person"? Goalie-ᒐ ᑐᖁᔪᒥᓂᖅ, like, a year ago. He always told me, "Go, go, go." So, him. Oh. ᐊᓕᐊᓇᐃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓇᒥ ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᓚᐅᖅᐱᓯ? Yellowknife-ᒥ practice-ᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᒍᑦ. ᓇᒥᕈᓘᔭᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᑲᑎᒻᒪᑕ? Yellowknife-ᒥ practice-ᑎᓪᓗᑕ, we were just getting used to each other. ᑕᐃᒫᑐᐃᓐᓇᖅ. ᐄ. ᐊᒻᒪ ᖃᓄᐃᒻᒪᑦ ᐱᒻᒪᕆᐅᕙ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐃᓚᐅᑎᓪᓗᒋᑦ Arctic Winter Games-ᒥ? Arctic Winter Games ᐃᑲᔪᓲᑦ with your knowledge of your game, ᐊᒻᒪᓗ just have fun, get the experience. It's my first time here, so getting a lot in. How is it? Pretty good so far. A bit scary. Yeah, yeah. So many people? Yes. Oh my goodness. What would you say to a young person who's thinking about joining and doing sports that may bring them to Arctic Winter Games? I think go for it. It's a lot of fun. You get to meet a lot of people, learn new things, and overall get some experience not being home. So. ᐄ, ᑭᓱᒥᒃ ᐃᓚᒃᑲᓐᓂᕈᒪᕕᑦ ᐅᕙᖓ ᐊᐱᕆᙱᑕᖓᓂ? Would you like to add anything that I haven't asked? ᖃᓄᐃᙱ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᕕᓪᓘᓐᓃᑦ, ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᒪᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓄᑦ? ᖃᓄᐃᙱ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᓛᒃ ᑕᒫᓂ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᕋᒃᑭᑦ, and good luck to the game. Yeah. ᐅᐊᑦᑎᐊᕈ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᕋᔅᓯ. ᖁᕕᐊᓇᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᓚᐅᑲᒃᑕᓯ ᐱᙳᐊᖃᑕᐅᑲᑕᒃᑑᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ 2026. ᖃᕆᑕᐅᔭᖅ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐱᐅᖃᑦᑕᙱᒻᒪᑦ, ᖃᖓᑭᐊᖅ Susan Aglukark ᐊᐱᖅᓱᖔᓛᓕᖅᑕᕋ. ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ, ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᐳᖓ. ᑐᓴᕈᒥᓇᑦᑎᐊᖅᑐᓂᒃ ᐅᖃᐅᓯᖃᕐᓂᐊᖅᑲᐅᔫᒐᓗᐊᖅ Messy Book Program, ᖃᑯᒍᒃᑲᓐᓂᑭᐊᕐᖓᐃ. ᒫᓐᓇ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᑲᓇᑕᐅᑉ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᖓ Lori Idlout Liberal-ᙳᖅᑐᖅ, March 10-ᖑᓚᐅᖅᑐᒥ 2026. ᑕᐅᕗᙵᕋᒥ ᖃᓂᒡᓕᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑐᕉᖅ Liberal-ᒃᑯᑦ, 170 ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖃᓕᖅᑐᑦ ᓂᕈᐊᖅᓵᓕᑐᐃᓐᓇᕆᐊᖃᖅᑐᑦ. New Democratic Party-ᒦᓚᐅᖅᑐᖅ Lori Idlout, ᑭᓯᐊᓂ Liberal-ᙳᖅᑐᖅ ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ NDP ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ Don Davies ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑑᒐᓗᐊᕉᖅ Lori Idlout Liberal-ᙳᕐᓂᐊᓕᕋᒥ, Liberal-ᙳᕋᒥ. ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ, ᑕᐃᓐᓇᑑᙱᑦᑐᖅ Liberal-ᒧᑦ ᐃᑳᓚᐅᕋᒥ. ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᖃᔅᓯᓂᒃᑯᐊ ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᑦ NDP-ᒥᑦ ᑕᐅᕗᙵᖅᑐᖃᓪᓚᕋᒥ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᖓᓱᓂᑦ Conservatives Liberal-ᙳᖃᑕᐅᒻᒥᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑲᐅᒐᒪ, ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᖏᑦ 172-ᙳᖅᐸᑕ, Mark Carney Liberal ᑕᑖᓕᖅᐸᑦ majority leadership-ᖃᕐᓂᐊᕋᒥ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᓂᑦ ᒪᓕᒐᓕᐅᖅᑎᕐᔪᐊᕐᒥᑦ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᓐᓂ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ Lori Idlout ᑖᒃᑯᐊᒎᖅ ᐃᓱᒪᒃᓴᖅᓯᐅᔭᓚᐅᖅᑕᖏᑦ January-ᒥ ᐋᒃᑳᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᒫᔾᔨᐅᓕᕋᒥ ᐊᖏᖅᑐᖅ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᓂᑦ ᐃᓱᒪᓪᓗᓂ, ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᓐᓂᑦ ᖃᓄᐃᒋᔭᐅᙱᓐᓇᒥ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓂᕈᐊᖅᑕᐅᓚᐅᕐᓂᕋᒥ ᐃᓄᖕᓂᑦ ᖃᓄᐃᒃᓴᙱᑦᑐᕉᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᕐᕉᖕᓂᑐᐊᖅ ᐃᒃᓯᕙᐅᑕᕐᓂᑦ ᐱᒃᐸᑦ 172 ᐃᒃᓯᕚᓕᖅᐸᑕ Liberal-ᒃᑯᑦ ᑕᑕᓐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᓂᕈᐊᒐᒃᓴᖅᑕᖃᕐᓂᐊᓕᖅᐸᑦ Liberal-ᒃᑯᑦ ᑕᑖᓕᖅᐸᑕ ᓈᒻᒪᒐᔭᖅᑐᑦ. ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᓪᓚᖅᐳᑭᐊᕐᖓᐃ ᒐᕙᒪᑐᖃᒃᑯᑦ Mark Carney-ᓗ ᐃᓚᖏᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᓇᓱᐊᕈᓯᐅᓚᐅᖅᑐᒥ King ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ ᑕᒫᓃᓚᐅᖅᑐᖅ, Whitehorse-ᒥᑦ ᑎᑭᓚᐅᖅᑐᖅ, March 13-ᒥᑦ 15-ᖑᕋᓱᖕᓂᖓᓄᑦ, ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᖢᓂ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑑᑉ ᐱᙳᐊᖃᑦᑕᖅᑕᖏᓐᓂ ᖁᙱᐊᓚᐅᖅᑐᖅ, ᑕᑯᔪᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯᐅᒃ, ᐊᒻᒪ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ ᐱᐊᓂᒃᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ ᓯᕙᑖᕐᕕᖕᒥ ᖃᓄᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ ᐃᓱᒪᒋᖕᒪᖔᑦ. ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᒋᔭᖏᑦ ᑕᒫᓂ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᕐᒥᐅᑕᐃᑦ ᑎᒥᒧᓪᓗ ᐃᓱᒪᒧᓪᓗ ᐱᐅᖕᒪᑦ, ᐊᑏ ᑲᔪᖏᖅᓱᐃᖃᑦᑕᖅᑕ ᓄᑕᖅᑲᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐃᓚᑦᑎᓐᓂᑦ, ᐃᓚᐅᖁᖃᑦᑕᕐᓗᑎᕗᑦ ᐱᔪᒪᒃᐸᑕ. ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᖕᓂᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᑦ ᑲᑎᓚᐅᕐᒪᑕ Alaska-ᒥᓪᓘᓐᓃᑦ, Greenland-ᒥᑦ, ᑲᓛᓪᓖᑦ ᓄᓈᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᑲᓃᑎᓪᓗᑕ ᓄᓇᑦᓯᐊᕗᑦ ᐃᓱᒪᑕᖓ Johannes Lampe ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᔭᕋ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒫᓐᓇᑦᑕᐅᖅ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᑲᑕᖕᒪᑕ Labrador-ᒥᑦ. ᐅᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᒫᓃᑦᑐᕉᖅ ᖃᓄᖅ ᐃᓚᐅᔪᓐᓇᕐᒪᖔᑦ ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᖅᑐᓄᑦ, ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᕈᒪᓕᖅᖢᑎᒃ. ᖃᓄᑭᐊᕐᖓᐃ ᐱᖓᓱᐃᑦ ᐅᑭᐅᑦ ᓈᒃᐸᑕ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᖔᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑐᑦ ᒪᕐᕉᖕᓂ ᐅᑭᐅᓂᐅᓚᐅᖅᑑᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᖃᓄᐃᓂᒃᑯᐊ, 19-ᖑᖅᐸᑕ ᐃᓚᖏᑦ ᐃᓚᐅᔪᓐᓃᕈᓐᓇᕋᔭᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑑᒐᓗᐊᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑎᑦᑎᔨᐅᖃᑦᑕᖅᑐᑦ ᐸᕐᓇᒋᐊᖃᕐᒪᑕᒎᖅ. ᑕᐃᒪᓐᓇ ᐊᓯᔾᔨᖅᑕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐸᕐᓇᒃᑕᐅᔭᕆᐊᖃᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑐᖅᑕᐅᓂᐊᖅᑐᐃᖅᑲᐃ, ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᑎᐊᖃᑦᑕᖁᔭᐅᓪᓗᑎᒃ. ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᖃᐅᓯᕆᓂᐊᓕᕐᒥᔭᒃᑲ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑭᖑᓪᓖᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᒫᓂ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒪᑕ. Yup'ik-ᖃᐃ, Alaska, 78-ᓂᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 73-ᓂᑦ ᑭᖑᓪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ 76, 227-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᕙᓂ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Yukon-ᒥᑦ 57 ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 65 ᑭᖑᓪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ 52 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, 174-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᖁᕕᐊᓇᕐᓕᑭᐊᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑕᒫᓃᓚᐅᕐᒪᑕ. Alberta North 39-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 42-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 46-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ, 127-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. NWT 41-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, 30-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 27 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 98-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ NWT. ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᑦ 32-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 24-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 24-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᖕᒪᑕ 80-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᓄᓇᕗᒻᒥᓕ ᑖᒃᑯᐊ 10-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒪᕆᐊᓗᖅᑲᐃ, 19-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 26-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒪᑕ 55-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐊᒃᓱᕉᓴᖃᑦᑕᕐᒪᑕ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᓚᐅᖃᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᒪᒃᑯᒃᑑᖃᑎᒥᓂᒃ. ᐱᖃᑎᑖᖅᑐᒃᓴᐅᔪᑦ ᓄᑖᓂᒃ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Sápmi 10-ᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 7-ᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 7-ᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓪᓗᑎᒃ, 24-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᓄᓇᕕᒃᒥ ᐱᖓᓱᓂᒃ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖃᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᑕᓪᓕᒪᓂᒃ ᑭᖑᓪᓕᖃᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑎᓴᒪᓂᒃ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᑖᒃᑯᐊ 12-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᒻᒪᕆᒡᓗᒋᑦ 270 ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 265 ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, 262 ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᒃ, ᐊᕿᔭᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᐋᑦᑕᐅᔭᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᓯᐊᕐᕆᔮᖅᖢᑎᓪᓘᓐᓃᑦ, ᖃᓄᕈᓘᔭᖅᑎᑕᐅᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐃᓚᖓ world record ᖄᖏᖅᐸᓵᓚᐅᖅᑕᖓ, ᐅᐊ ᐊᔪᙱᒃᑲᕐᔪᐊᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᕐᒥᒃ 797-ᓂᒃ ᐅᓗᑖᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥᐅᑕᐃᑦ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ. ᐱᖓᓱᓂᒃ ᐅᑭᐅᓂᒃ ᓈᑉᐸᑕ ᖃᐅᔨᑎᑕᐅᓚᐅᙱᑦᑐᒍᑦ ᓱᓕ ᓇᒥ ᐱᙳᐊᓛᕐᒪᖔᑕ, ᓂᕆᐅᒃᐳᒍᑦ ᓇᒥ ᐱᙳᐊᓛᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᑦ ᐃᓄᑑᓪᓗᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖓ 71 kilograms, ᐊᕐᓇᓂ Gail Kuksuk, 60 kilograms Curtis John Tahiuq Taliriktuq, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 85 kilograms ᑖᓐᓇ Chil Sammurtok, ᐊᑎᖓ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ ᒪᒥᐊᑉᐳᖓ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᖢᑎᒃ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐃᒪᓐᓇᖃᐃ ᑎᒍᒥᐊᖅᖢᑎᒃ 60 kilograms-ᒥ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᖅᑐᖅ Curtis John Tahiuq Taliriktuq, 70 kilograms-ᓂᒃ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Samson Imiktaut, 71 kilograms Gail Kuksuk, 78 kilograms Hannah Angutialuk. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ 85 Nevaeh Sammurtok. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᕼᐋᑭᖅᑏᑦ gold-ᑖᓚᐅᖅᑐᐃᑦ 15-ᓂᒃ ᐅᑭᐅᖃᙱᑦᑐᑦ ᓱᓕ, ᓴᖅᑭᔮᑲᐅᑎᒋᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᕙᒍᑦᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐸᓯ, ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓘᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᐃᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒃᓱᕈᖅᑎᐊᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᓚᐅᕐᒪᑕ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓚᐅᕐᒪᑦ, ᑖᒃᑯᐊ Airo Tuugaaq Netser, Kyle Putumiraqtuq, Theo Clark, Jared Ugjuk, Philo Armstrong, Caden Joamie, Odin Tatty, Carson Nukapiak, Kale Smith, Cooper Saimount, Leo Gee, Tyler Williams, Nicodemus Matoo, Sebastian Siksik, Azrael Tagnigu Patniku, ᒪᒥᐊᓇᖅ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ, ᐊᒻᒪ Michael Jutani Adami, ᐊᒻᒪ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᔪᖅ Gabe Mercy. ᖁᕕᐊᓇᖅ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᒃᓴᐅᓚᐅᖅᐳᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑎᐊᒻᒪᕆᒃᖢᑎᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᖢᑎᒃ ᐃᑲᔪᖅᑐᕆᐊᖅᑐᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᒥᓱᐊᓗᐃᑦ ᑕᒫᓂ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᑯᑲᑕᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦᑎᐊᖅᑐᖅ ᐃᑲᔪᖅᑐᕆᐊᖅᑐᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ two foot high kick Kayla Tikivik, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᖓᓱᐃᖅᑐᖅᖢᓂ ᕿᒡᒋᖅᑐᖅ triple jump Breton McNeil, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ Dene Games-ᓂ snow snake Megan Willie, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ arm pull Danica Taylor, Alaskan high kick Kayla Tikivik. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᖢᑎᒃ ᓯᐊᕐᕆᔮᖅᑐᑦ 1,000 meter Meliya Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 500, ᒪᒥᐊᓇᖅ, 400 meter ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᖢᓂ ᑭᖑᓪᓕᕆᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ Elia Laird, 500 meter Meliya Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᓂᑦ 1,500 meter Meliya Allain. ᐅᐊ, ᓱᒃᑲᖅᖤᒃᑐᐊᓗᖅᑲᐃ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ traditional Inuit wrestling. ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ ᐅᓇᑕᖅᖢᑎᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᑕᐅᖃᑦᑕᕐᒥᖕᒪᑕ ᐅᕿᙱᓐᓂᓖᑦ 55 kilograms Grayson Manigogina, 85 kilograms Chil Sammurtok, ᐅᕿᙱᓐᓂᖓ 96 Carter Lewis, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᒃᑎᑑᙱᓐᓂᖅᓴᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᑭᖑᓪᓕᕐᒥ 55-ᓂᒃ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Grayson Manigogina, ᒪᒥᐊᓇᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᐅᖃᑦᑎᐊᙱᒃᑯᒃᑯ, ᐊᒻᒪ 70-ᓂᒃ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ Samson Imiktaut, 85-ᓂᒃ ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ ᐊᕐᓇᕐᓂ Nevaeh Sammurtok. ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᓴᖅᑭᔮᖅᑳᖅᑐᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᑖᓐᓇ ᓇᐹᖅᑐᕐᔪᐊᕌᓗᒃ ᑎᓴᒪᐅᓪᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪᓗᖅᑐᒥᑦ ᐊᓂᑎᑦᑎᓇᓱᒃᑐᑦ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ Caleb Oqallak, Gabe Oyukuluk, Bradley Nigel Oyukuluk, ᐊᒻᒪ Dom Qamaniq. ᑖᒃᑯᐊ Dene Games-ᓂ ᐃᓚᐅᓚᐅᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᑦ ᐃᒃᐱᐊᕐᔪᖕᒥᐅᑕᐅᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ table tennis ᒪᕐᕉᖕᓂᑦ under 15 ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ under, ᐄ, ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐃᓚᒌᒃᖢᑎᒃ Sheila Kakkik, Samantha Komak, Gail Kuksuk, Carter Lewis, Grayson Manigogina, Kayla Niuqtuq, Chil Sammurtok, Nevaeh Sammurtok, ᐊᒻᒪ Curtis John Tahiuq Taliruqtuq. ᐅᐊ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒡᓕᑭᐊᖅ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦ table tennis 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 500 meter-ᒥ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᖅ Gregor Paterson, ᐊᒻᒪ ᐊᒡᒐᖕᓄᑦ ᐱᙳᐊᖅᖢᑎᒃ, ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒋᔭᐅᔪᑦ table tennis 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅᑕᐅᖅ Eva Ahegona, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ Keegan Philip Qamanaq. ᐅᓇᑕᙳᐊᖅᑐᑦ 86-ᓂᑦ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Carter Lewis, 50-ᓂᑦ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Samantha Komak, 55-ᓂᑦ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Sheila Kakkik, 60-ᓂᑦ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Kaylee Niuqtuq, 78-ᓂ ᐅᕿᙱᓐᓂᖃᖅᑐᖅ Hannah Angutialuk. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ badminton ᒪᕐᕉᓪᓗᑎᒃ 16-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ, badminton 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇᒃ ᐊᖑᑏᑦ ᐅᑭᐅᖃᙱᑦᑑᒐᓗᐊᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ hockey 19-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ, ᐊᓕᐊᓇᐃᒻᒪᕆᐊᓗᒃ ᑕᐅᑐᐊᖅᑐᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐃᒪᓐᓇᑦᑎᐊᖅ ᐊᒃᓱᕈᓚᐅᕐᒪᑕ ᖁᕕᐊᓇᖅ ᓵᓚᒃᓴᕈᓐᓇᓚᐅᕐᒥᖕᒪᑕ. ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᑦ 1500 meter, 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᖅ Arielle Siwa Allain, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 3000 meter relay ᑖᒃᑯᐊ ᑲᑎᓪᓗᒋᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᒻᒥᔪᑦ, 3000 meter-ᑕᐅᖅ ᓱᒃᑲᓴᐅᔾᔪᐊᖅᑐᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᖏᑦ, table tennis ᒪᕐᕉᓕᖓᔪᑦ 15-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑏᓪᓗ ᐱᙳᐊᓚᐅᕐᒥᔪᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᖅᑐᑦᑕᐅᖅ. ᐊᒻᒪ 18-ᖑᖅᓯᒪᙱᒻᒥᔪᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒌᑦ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖑᑏᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. Volleyball ᐋᑦᑕᐅᔭᖅ 19-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐃᓚᒌᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᒻᒥᓂ ᐃᓄᑑᓪᓗᑎᖅᑲᐃ wrestling traditional, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 50-ᓂᒃ Samantha Komak, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 55 Sheila Kakkik, ᐅᕿᙱᓐᓂᓕᒃ 60 Kaylee Niuqtuq, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕿᔭᖅᑐᑦ soccer-ᖂᔨᒐᓗᐊᖅᖢᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐋᑦᑕᐅᔭᖓ ᒥᑭᓐᓂᖅᓴᖅ ᐊᒻᒪ ᕿᓚᒥᐊᓗᒃ, ᐱᓯᒪᔅᓲᔭᓗᐊᕈᓂ ᓄᖅᑲᖅᑎᑕᐅᓇᔭᖅᑐᖅ, 16-ᖑᖅᓯᒪᙱᑦᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᓄᑲᑉᐱᐊᑦ ᐱᖓᔪᒋᔭᐅᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᓱᒻᒪᕆᐊᓗᐃᑦ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᐅᓄᖅᓯᕚᓪᓕᖅᑰᖃᑦᑕᓕᕐᒪᑕ ᐱᙳᐊᕌᖓᒥᒃ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᖅᑐᑦ ᑐᒥ ᓄᓇᕗᒻᒥ, ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐱᖓᓱᓂᑦ ᐅᑭᐅᓂᑦ ᓈᒃᑳᖓᒥᒃ ᐱᙳᐊᖔᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ, ᐊᔪᕈᓐᓃᖅᓴᖅᓵᓕᖃᑦᑕᕆᐊᖃᖅᑰᓕᖅᑐᑦ ᓄᑕᕋᐃᑦ ᐃᓚᐅᔪᒪᒃᐸᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕕᒡᔪᐊᕐᓂᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᐃᑦᑖᕈᓱᒃᑲᓗᐊᖅᐳᖓ Susan Aglukark ᐅᖃᖃᑎᒋᓂᐊᖅᑲᐅᔭᕋᐅᒐᓗᐊᖅ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᕆᑕᐅᔭᖅ ᐃᑭᐊᖅᑭᕕᒃ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒥ ᐱᐅᑲᑕᖅᑲᐅᙱᒻᒪᑦ ᑐᓵᔪᓐᓃᖅᐸᒃᖢᒍ ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓄᖅᑲᖅᐸᒃᖢᓂ ᑕᐃᒪᓐᓇᐅᓂᖓᓄᑦ ᑲᔪᓯᔪᓐᓃᖅᑲᐅᔪᖅ. ᐅᓪᓗᒥ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᙱᓐᓇᒃᑯ ᖃᑯᒍᑭᐊᖅ, ᐊᐅᔭᙶᖃᐃ ᐊᐱᖅᓱᖔᕐᓂᐊᓕᖅᐸᕋ. ᖁᔭᓐᓇᒦᕈᒪᔭᒃᑲ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᒡᒐᖅᑐᐃᔨᖓ ᐱᕕᖃᖅᑎᓚᐅᕐᒫᖓ ᓯᕙᑖᕐᕕᖕᒥ ᐊᐱᖅᓱᖅᖢᒍ ᕿᓚᒥᑯᓘᒐᓗᐊᖅ. ᑲᑎᒪᔭᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᐊᒻᒪ ᐱᓕᕆᔭᒃᓴᖃᐅᕋᒥ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕋ Uvagut TV-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᓐᓇᖅᖢᒍ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᐃᓱᒪᑕᕆᔭᐅᔪᖅ Johannes Lampe ᐅᖃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᓚᐅᕐᒥᒐᒃᑯ ᐊᓕᐊᓇᐃᑦ ᑕᐅᕙᓂ ᒪᑐᕙᓪᓕᐊᓕᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᑯᓚᐅᕋᑦᑎᒍ ᐊᖏᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᐱᖅᓱᕈᒪᒐᒃᑯ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᓈᓇᒋᔭᐅᔪᖅ ᒪᕐᕉᓐᓂ ᐃᕐᓂᖃᖅᑐᖅ ᐃᓚᖓ Northwest Territories-ᒥ ᐃᓚᖓ ᓄᓇᕗᑦᒥ ᐱᙳᐊᖅᖢᓂ ᐊᐱᕆᓚᐅᖅᑕᕋ ᖃᓄᐊᓗᒡᓕ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᖅᐸᑕ ᖃᓄᐃᓐᓇᔭᕐᒪᖔᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓕᐊᓇᐃᒍᓱᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᑕᐅᑦᑎᒃᑯᑦ ᐱᙳᐊᓚᐅᙱᒻᒪᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐱᖃᓕᕋᑦᑕ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ, ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ, ᐊᑐᕐᓗᑎᑦ ᓄᓚᐅᖅᑐᕕᓂ. ᒪᖃᐃᓂᕐᒥ, ᒥᖅᓱᓂᕐᒥ, ᐱᓯᒪᕗᒍᑦ ᑕᒫᓂ ᓄᓇᒥ. ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᕐᓗᑕ ᖁᕕᐊᓱᒃᐳᒍᑦ. ᖁᕕᐊᓱᓚᐅᖅᑕ ᐃᓄᒐᑦᑕ, ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓕᕋᑦᑕ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔪᓐᓇᕋᔅᓯᖓ, 1-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᐅᑎᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ, ᐊᐃᐱᓕ ᐆᑦᑐᕙ ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᐊᖅᑕᕋ. ᐊᑏ ᐅᑎᕐᓂᐊᖅᐳᓯ, 1-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑕᒫᓃᓐᓂᐊᕐᒥᔪᒍᑦ ᑲᓇᖕᓇᕐᒥ. ᐱᓇᔪᖃᑦᑕᖅᑕ.